Ini burdal tu apa orang yang dikisah jadi burdal? Burdal ni apa nama burdal tu? Senjata kah? Aku kai siapa kalau ini burdal aja. Yang mana dapat nama burdal tu apa? Alat apa canggih itu kah alatnya apa? Anu itu apa, bahasa Inggrisnya burdal itu apa? Apa bahasa Inggris burdal? Oh, tapi tahu bahasa Inggris. Apa, anu yang penggokong gitu. Anu kah? Pakai itu apa? Oh, yang hidungnya mingar tu kah? Oh, anu, bantut. Iya, bantut. Oh. Bayi ya, kai, bayi. Kai. Iya, iya. Orang sini dia pada kai ya. Bejanggut jua kalau itu lah. Kai dah lah. Oh, no, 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 no. Kai dah. Gampang kan kai. Lu tarang kunci di sini, Din. Alih sini burdal ada. Hah? Burdalnya betuyuk sini. Ya ampun, anu lah, dimakan burdal lah. Iya. Makanya belum kan cukup umur. Kukira ti anu ya, kayaknya burdal. Tahu apa kalah anunya? Hah? Mana penangkalnya burdal? Yasin aja dua kali. Tiap hari. Baca aja sambil bicara, anu, kelilingan. Ini juga yang kada anu kah? Udah tawaf itu. Iya. Ada batu asahan. Tiap hari. Andak aja di ujung-ujung. Segi empat ja itu. Bila karing lo, ludahi pulang. Supaya apa? Oh, bila karing ludahi. Asahan, batu asahan lo. Ya. Ludahi, ludahi pulang sana. Bila karing ludahi. Itu kasih sana pulang. Sini karing, ludahi pulang sana. Jadi kayak itu tarus. Tapi batu asahan tu lakas main ngisap main ludah lo, liur, liur basah tu lakas main karing. Kada mau datang burdal. Ya, tadi suruh aku juga. Selain itu Bang Pak Haji, apa namanya? Tu, penangkal tadi selain batu asahan tu apa? Dapat kan belah tumbak. Anu kalau juga apa? Rambut. Rambut. Rambut siapa? Rambut orang beguntingan doang. Udah baik. Ya gua berarti di pinggir. Selawatakan. Anu ya mau berjalan. Iya, ya, hidup baik aja. Oh, hidungnya mengaming. Hidungnya buat nalo. Oh iya. Lainnya kada komentar. Tapi itu kira-kira Iya, Bang. Kira-kira harus begundul tarus berarti lah. Karena ujar. Ujar jua. Berarti harus begundul tarus rancangan lo. Kalau sing rambutan lagi yang mahambur. Mulai rambut harus dihamburakan ke palatan. Ayo kita. Apalagi enak bemalam kan di sini begawi cangkalan begawi sampai malam. Nonton akan 2 hektar nganggo. Begawi yang di rumah lagi malam-malam tu. Sian pulang ada dilailangi. Kadang benar cuma begawi. Ada jua dijual orang sugih jua. Iya. Ih, yang penting tu kalau makan tiga kali sehari udah. Ini orangnya makan datang saruan. Rencananya nak datang saruan nak lakas bulik dih. Iya. Jadi gimana, Mbak? Bacaan, bacaan doa. Bacaan. Pernah juga mandi. Aduh, mandi. Ini tampul kalau ada yang tahu jua orang udah melihat jua. Ya rasanya. Apa yang daras nah mendangar lah peripit-peripit kayak ini bunyinya. Ini masuk angin nih ya. Anginnya angin. No, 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 no. Angin, masuk angin. Iya lah. Nah, itu kan aku cobai. Dikasai di kepala Abi Pak ini. Kepala Abi Pak dikasai lah dipusut-pusut gitu. Cobain kayu putih. Ya lawan ini angin. Ada di dan pasar. Sadar lah. Kok hari ini jadi imam. Sombong amat. Mau lihat kan, Bang? Ya kah? Iya. Buat siapa? Di rumah masing-masing ya. Oh. Jadi menyuruh orangnya menyatu lawan malamnya lah. Iya. Harus kayak itu. Sekaligus jadi kada terbagi duitnya mana. Udah mengundang. Ya ngundang ya mana lah. Yang mengundang gitu.